Tukuylla mashikuna, kutinlla tikramushpa kapanchik mashi José Cabascangowan, nachu? Ari, mashikuka imatata yuyapanki? Pay Apunchikka imamantata shinchi shinchi llankarka, paypa pachapi rikushpaka runa wakchakunatachu tantachipashkanka, imamanta? Y ñukanchik Apunchik Jesuska nacerimushka ñukanchik pueblota salvankapak, ñukanchik pueblo ama chay tukuy discriminacionpi tiyachun. Chay pachakunapika chay soldado romanokuna, soldado, máximo liderkuna kacharia nacionman violachun y kunkakunata kuchuchun, paykuna munashkataka ima impuestokunata cobrachun allpakunamanta, pero muchas cosas. Chaymantami Apunchik Jesuska nacerimurka ñukanchik ama chashna kawsachun. Chay ñukanchik Apunchik charirka multitud de genteta, charikpimi soldado romanokuna, líder romanokunaka envidiashpa, colerashpa rikushpaka Bibliata llukchirka. Bibliata llukchishpaka satirka, paykuna munashkata satirka, hasta kay, chay, chay nishpa Bibliata. Chay Bibliawanmi shamurka ña mundoman, regan ña ñukanchiktaka, ña ñukanchikpaka tukuy pecado, tukuy nali, tukuy imata nin. Por ejemplo, Atahualpaman entregarka Bibliata. Hayka Biblia, kaymi Tayta Dios kaypi nishpa, kankunapaka tukuy pecado, kaymanta wichika nimata na shinay ushankichu nishpa. Atahualpa hapishpaka pueblota nirka ña, kunanmanta wichika tukuy pecado, kaypi Tayta Dios nishpa, nishpa ñukanchikta makita watashka washaka paykunaka ñukanchiktaka ña shuway kallarirka orota, allpata, territoriota, riquezata, animalta, tukuy tukuy ñukanchik wawakunata violarka, wañuchirka, warmikunata ñukanchik ña violarka, karikunata, cosas, wañuchirka millones de millones de almata, ñukanchiktaka ña Bibliawan ña dominashpa tukuchishpa shamurka kay mundota. Chaytami ñukanchikka nara entendik, ñawita ñukanchiktaka tukuy runakunata, mishukunata ñawita watashpa sakishkami kanchik. Chaytami rikcharina kanchik. Imashta kawsana kanchik, imashta formata Tayta Diosta crina kanchik, Tayta Dios tiyanmi, shuk forma crina kanchik. Na shina formaka, ñukanchikta nin, kay infierno nin, purgatorio nin, uku pachaman rinki, maytashi nin. Chaykunaka tukuy llulla, ñukanchiktaka manchanayta makita watanakunra, ñawitapish watanakunra, chayka soldado romanokunaka kushikunakun, ñukanchik kay mundo crikman tikrashun, gulpi, gulpi, gulpi ñukanchik pecado, kipaman paykuna kachamurin ejército romano, soldado, ñukanchikpaka tukuy pecado, paykunaka na pecadochu kan. Gulpimi violanka, wañuchinka, bombardeanka, avionkunawan, soldadokunawan tukuy saqueanka kay mundotaka. Pendiente kawsashunchik, gulpi kay mundomanmi kaytaka nini, mashiku. Apunchikka imamantata wañuytaka taripashkanka, mashiku? Apunchik ñuka entendikpika wañushkami ñukanchikta salvashpa, y ñukanchik ama nalipi kawsachun, ñukanchik sumakta kawsankapak, ñukanchikpa culturakunawan, ñukanchikpa danzakunawan, ñukanchikpa derechokunawan, ñukanchikpa filosofiakunawan allikuta kawsachun, respetarishpa kawsachun, chay ejemplowanmi Apunchikka wañushka. Na ñukanchiktaka nin ima shuk palabra manchanaykunata nin, curakunapish manchanay imakunawanmi, chaymantaka na, ñukanchikpa alli sumak kawsayta kawsana kanchik, ñukanchikpa wambacha, ñukanchikpa pukyukuna, ñukanchikpa montañakuna, ñukanchikpa filosofía, ñukanchikpa allpa mama frutota kun, chaykunawan kawsachunmi Apunchikka wañushka, salvashka ñukanchiktaka. Chayta na yachanchik. Maytapish nishpa kawsanakunchik. Curakuna umachikpi, sacerdotekuna umachikpi, pastorkunapish maytapish nikpi, kay pastor, ni pastorkunapish ni politicata na yachan, ni derechota na yachan, ni leyta na yachan, yanka chay kashka genteta tukuchimunakunchik ñukanchik. Mejores armamento, fusiltapish yalli armamentowanmi ñukanchik tukuchimushka kay mundota, mashiku. Apunchikka wakcha runakunata, ashtawanka kay hatun charikkuna sarushpa, impuestokunawan, chashnakunamantachu Apunchik runakunataka tantachipashkanka, shinchi shayarishpa kishpirinata maskapachun? Y muchas cosas, na chaymantallaka, ashta muchas cosas, manchanay filosofiawanmi Apunchikka salvarinata maskashpa wañushka. Tukuywan, tukuywan manchanay, mucha filosofía grandewan, chaytami ñukanchikka, y ñukanchiktaka charin sarushpa, chayka tukuy sentidopi ñukanchikta sarumun. Bibliawanpash, politicawanpash, Roma filosofiami ñukanchiktaka tukuchimukun. Ñukanchik esclavopi kawsashpallami paykunapaka sumak kawsay, Roma charik, romanokuna manchanay charik, kullki hawa, filosofía hawa, avión hawa, armamento hawa, paykunaka ñukanchik esclavopi kashpallami paykunapaka sumak kawsay. Ñukanchik hatarishpa, ñukanchik estudiashpa, ñukanchik tantanakushpaka paykunaka na rikunayachin, chaymanta charin avión, tukuy filosofía, política, ñukanchik paykunapaka esclavo, shuk rumi o sawnachik cuenta ñukanchik kawsana kan. Chayllami charikunaka na imashanka, kushijunka paykunaka, ñukanchik na jatarina. Chaymanta ñukanchik jatarina kanchik. Con ñukanchikpa filosofía, ñukanchikpa millay kawsay, ñukanchikpa riksi, ñukanchikpa sentimiento, ñukanchikpa organización, ñukanchikpa cultura, ñukanchikpawan kawsashpallami charikunatapish ñukanchik mishana kanchik. Sin armapash, pero vivo vivo runakuna, shinchi shinchi runakuna, rumishna runakuna, Atahualpa filosofiawan, Rumiñahuipa filosofiawan, Trans Amaguañapa filosofiawan, y ima Dolores Cacuangopakunawan, manchanay liderpa filosofiakunawan kawsashunchik investigashpa, shinchi shinchi pitapish na manchashpa, como runa kawsashunchik, na como mishuka. Mishu palabra mishuka kan, saltia, wañuchidur, millanayachidur. Runaka kanmi ñukanchikpa propio allpapa dueño, Americapa dueño, ñukanchik runapa filosofiaka tukuy mundopa dueño, allipacha runakunapa. Chaymi runaka kan, mashiku. Ari, Apunchikka runa wakchakunata tantachimanta, derechokunamanta jatarinamanta, chaymantachu wañuchi tukushka kapanka? Pita kay llakikunamanka churashka wañuchinapaka kapanka, mashiku? Y ñukanchik Apunchikka runakunata defendimanta, y campesino muchukunata defendimanta, negrokunata defendimanta, y paykunata defendimanta wañushka. Pita shinashka? Pita chaytaka millanayashka? Soldado romanokunallata, Roma mishukunallata, Roma liderkunallata, Roma filosofiakunallata, curakunawan, y kay mundota dueñuyashpa kawsana yuyaymanta, kay mundo jatarichun na munaymantami, que Roma mishukunami kashna charin kunankaman. Roma ordenan Estados Unidosta, paykuna Estados Unidos mandachun gulpi mundota, armawan kashpapish, filosóficamente kashpa, política kashpapish, ejército kashpapish, policía kashpapish, tukuy Estados Unidos mundota rikun. Chayka Romata, chu Estados Unidos Romata na kazukpika, Romakuna sancionankapa listo kan Estados Unidosta. Chayka chaykunatami yachajuchun munani, yachajuna kanchik, jatarina kanchik, mashiku. Mashiku, puchukankapa kunanka ima yuyayta sakipanki ima mushuk wamprakunaman, kuytsakunaman? Ñukanchik runa ukupi rikushpaka kawsarishunchik, organizarishunchik, runata maskashunchik, chaykarinpash rumi ukutapash, jiwa ukutapash, mayjan ukutapash satirishpa, runata maskashpa, rikcharishpa kawsashunchik. Ñukanchik ama kazushunchik mishukunataka, ñukanchikpa reglamentowan, na constitución politicawan, na, ñukanchikpa reglamento más de 12.000, 16.000 añosta shamunajunchik, chay reglamentowan kawsanata yachashunchik, ñukanchikpa Inti Raymikunawan, culturakunawan, ñukanchikpa shimikunawan, ñukanchikpa kawsaykunawan kawsashunchik. Na mishu kawsaytaka, mishutaka ñukamantaka na uyankapak munanchik mishu palabrataka. Runa palabrami juyalla shimiku, runa kawsaymi juyalla kawsay, runa kawsaymi ñukanchikpaka kutin kawsarin chay tukuy millonesta wañushka jawapash, kuti imasha kayka resistencia, recuperación, imasha kashpaka conquista de América kakrinchik. Yupaychani tayta José Cabascango, kutin shukta punchakunapipash kashnallata rimarishpa alli kapanchikman. Pashi mashiku, ashtawan yachakushpa rishunchik, ashtawan runata jatarichishunchik, parlashunchik kayman chayman, organizacionkunaman, chay estudiantekunaman, universidadkunaman, parlashpa rikchachishunchik, kawsarishunchik ñukanchikpa ancestrota tukuchishkamanta, ñukanchik allpata kichushkamanta, ñukanchikpa yuyayta mayllashkamanta, y rikcharishunchik, shuklla yuyaylla kawsashunchik mashiku, como runa. Chay shinapachami mashi José Cabascangowan paktalla kanajupashkanchik. Yupaychanchik, yupaychanchik ñukanchikwan pakta kumpashpa katinajupashkamanta mashikukuna, kay rikuchi Antawashapi Runa Llaktakunapa Kawsaymanta nishpaka kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Kuti tuparipashun, allikuman yallipankichik.